Jak strzimać swoja kriza? Wiycie, prziszoł żech na te idy we sylwestrowõ noc. Jeżech już deczko zwiekowany, a i ku tymu zdziebko niymocny, to tōż żech latoś ze mojōm Elzōm niy pokwanskoł sie nikaj na Sylwestra i no ôstalichmy społym dōma. Kaj, jak to niyftorec gnieluchy tuplikujōm, tyż poradzi być szykownie. Zazirołech deczko na telewizyjõ i chyba napocznołech kukać na Abrahama, znaczy sie, chyciło mie spanie. A mōm ci, wiycie, stary drzewniany zygor Gustawa Beckera ze 1883 roku. Tyn zygor chodzi genau co do minutki i no trza boczyć, coby mu kajsik rōz bez trzy dni gewichta naciōngnōńć. No i kej tak zazirōm se na ta telewizyjŏ, ôroz tyn mōj zygor napoczynoł bić, a iże mo ci ôn tuplowany klang, zdo sie czowiekowi, że bije ôn 24 razy za kupōm. I tyż ci mi w tym ôkamrziku prziszło do palicy, iże już zaś 65. już rōz ta moja życiowŏ szkartka we tym pōnbōczkowym kalyndorzu sie ôbrōciła. To już na isto mōj 65. rok, nowy rok, nowe lato, na tym niy nojgryfniyjszym, ale podwiel co jedynym świecie. Żyjymy bezmać coroz dugszy i dugszy, ale jednakowōż anglickie mōndroki wypokopiyli, co ta ôszkliwŏ kriza wieku strzedniego chyto coroz modszych chopōw. Niyskorzyj niźli piyrwyj żyniymy sie, a i na szpica swojij kariery tyż wlazujymy we coroz modszym wieku. Tōż tyż mocce chopōw i babōw poradzi dobuś gruza i sztres, sōm samotne i powszechnie blank kole Abrahama sōm ôni ap, sōm blank wypultane. Jeźli, chopie, zarozki po sztyrdziestce niy ôstaniesz premierym abo chociaż ino lajterym ôpozycyje, to na isto jeżeś ôciepōm i flaszkōm knut. A jeźli ôstołeś, to bydziesz ôd terozka żōł we stopierōńskim sztresie, terozki tak by tak napoczyno sie twōj, chopie, ôdwrōt. Szpica twojich ôsiōngniynciōw mosz już za sia. A jo ci dosik dugo ô tym medikowoł i za jednym mōndrokim Johnym Craigym byda wōm terozki rzōndziōł, jak ta kriza przetrzimać, jak jōm zdzierżyć. Pamiyntej, chopie, iże mogło być blank inakszyj. Przecam furt żyjesz. To już je cosik. Jeźli nogle świtniesz w kalyndorz, przinojmnij niy bydziesz mōg sam lamyndzić, iżeś kitnōł blank modo. Chopie, niy wpadej we histeryjŏ, iże kożde kucanie to już na zicher rak pucōw. Niy tyrej do dochtora za kożdym razym, kej ci jakosik doległość trzimie cie dugszyj niźli 12 godzin. Inakszyj twōj dochtor piyrszego kōntaktu blank cie zniynawidzi, a krōm tego tōż tyż nic ci, chopie, niy dŏ. Bo kej ino wyzbydzie sie jakijś ci tam śmiertelnyj niymocy, zarozki po przinściu do dōm znojdziesz we Wikipedii nowo, kerŏ genau sztimuje do wszyjskich twojich ôbjawōw. Chopie, niy wdŏwej sie we lipszafty, rōmanse. No dobra, możebne, iże ta twoja babeczka niy je już takōm szwarnōm dziołchōm, takōm, jak to modzioki gŏdajōm, laskōm jak kejsik, ale kuknij se, chopie, sōm we zdrzadło. Blank niy przipōminosz amerykańskigo szauszpilera ani chociaż ino Apolla. Niy blamiyruj sie, sznupiōnc za kamractwym ô wiela modszych. Abo foszteluj sie, co na cia młode dziołchy jeszcze lecōm. Niy miej, chopie, fanta na pōnkcie roboty. Jeźli poświyncosz cołkõ energijõ robocie, moge sie stopierōńsko ale ôszydzić. W dzisiyjszych czasach mogesz miynić sie szczynśliwcym, kej mosz lecy jako robota. A jeźli na tyn przikłŏd niy mosz żŏdnyj roboty, sprōbuj chociŏż brać frojda z tego, iże mocka ludzi, kerych znŏsz, za pora lŏt straci swoja robota. Ta ze niymiecka Schadenfreude może być przidajnōm medycynōm. Jeźli ale, chopie, roztrzōnsosz powziyńcie terapije, niy poddŏwej sie tyj modernyj terŏzki psychoanalizie. To zawdy napoczynŏ sie niywinowato ôd jednyj sesyje w tydniu. Po pōł roku przilazujesz na te idy, iże pyndalujesz donikōnd. Twōj terapeuta rzyknie ci, iże wszyjsko dzieje sie tak beztōż, iże mosz problym z głymbokim zaangażowaniym i potrza ci dwōch sesyji we tydniu. I bydzie sie to kulało, aże po kolejnych sześciu miesiōncach twōj terapeuta poszlaguje ci sztyry sesyje bez tydziyń. Zatym bydzie ôziym w tydniu i wtynczas już bydziesz bankroterym i bydziesz już chlaśniōny, trefisz do ansztaltu, do lazarytu wariotōw. Kej już i stamtōnd wylejziesz, twōj terapeuta do ci rechnōng za sesyje, na kerych niy byłeś, na kerychś mioł bumela. Niy przesmyc tyj twojij neurozy na dziecka. Niy dej sie do ôstatka ôgupić korepetycyjōma ze matymatyki, treningami fusbalu i lekcyjōma muzyki. Bo, bydźmy szczere, naprawie. Twoje, chopie, dziecka chnet na zicher niy bydōm sztudirować kajsik na Oxfordzie lebo Cambridge, niy ôstanōm fachmańskimi fusbalochami, ani tyż klawirszpilerōma światowyj marki. To sōm przeca, chopie, ganz einfach normalne dziecka, genau take same jak dziecka twojich sōmsiadōw. Im potrza, cobyś sie ôdfandzolōł, bodnōł je w kabza i doł im zwōlo, coby sie zdziebko pomierzli. Miasto ôczekować ôd nich sztyjc i jednym ciyngiym super ôsiōngniyńciōw. Jest grunt, dlo wtōrego ich talynty sōm niyliczne. Ône sōm twojimi dzieckami. Ganz einfach przikwol tymu i przikwol twojim dzieckōm. Niy kupōj se, chopie, żodnych gadżetōw wieku szczydniego. Chop we szczydnim wieku, ôkolōny wercitymi grackami, zdowo sie być idiotym jak żodyn inszy. Jeszcze niy tak downo tymu nazŏd szło takich fricōw ôkryślić na grōncie jejich autokōw abo motorcykli. Latoś we mōdzie byli rynerowy ze ôstrym kołym, ale, chopie, niy jeżeś lojfrym, jeżeś już festelnie spaśnym chopym, kerego reakcje i wyczucie rōwnowŏgi niy sōm już take jak kejsik. Karni sie na takim modernym kole, a wylōndujesz we lazarycie, a tameczne dochtory, powstrzimujōnc sie ôd śmiychu, ôzerznōm twoje galotki ze tyj modernyj likry i przed ôdwieziyniym cie na ôperacyjny zol. Wyszaltruj, chopie, jak go mosz, iPhone'a. Eźli niy na ôdwieczerz, to przinojmnij we szlustydziyń. Pewnikiym procno ci bydzie w to uwierzić, ale twoja familijŏ może tyż chcieć cie decko ôsmolić, bo ajnfachowo to ty jōm smolisz cołki czas. Ja, już ci cisnieje ryzyko, iże kej tyn twōj iPhone abo kōmputer bydzie blank razinku wyszaltrowany, przidzie tyn nojważniyjszy emilek, iże cie wyciepli ze roboty. Ale przecam zōłwizōł dowiesz sie ô tym we pyndziałek z rańca i przinojmnij bydziesz mioł miły szlustydziyń. Znojdź, chopie, czas, coby kajsik wylyź. Ja, jŏ miarkujã, że jest wycyckany i festelnie usiotany i wiszuje se, coby ino pokłaść gyry na tiszu, kej dziecka i staro pōndōm nynać. Ale sprōbuj, chopie, chociŏż rŏz bez tydziyń wyjś kańś ze twojōm starōm. Bydziecie mogli se pogodać, a możno tyż i przipōmnieć sie wōm, po jakymu napoczliście sie wzajym przoć. Abo chociŏżby wykludzić sie na szpacyr ze swojim kamractwym. We nojgorszyjszym razie uśniesz przi szpajzie. Bydzie, chopie, lepszy, bydzie. Może ci sie wydować, że to już kōniec świata, ale tak by tak. Aha, i niy zarzykej sie, co niy bydziesz łykoł Prozaku. Twoje poczucie prōżności egzystyncjalnyj kejsik przidzie. Złŏ wiadōmość to takŏ, iże ôstanie ône zastōmpiōne bez ô mocka głymsze wymiarkowanie tyj egzystyncjalnyj prōżności, kej dociōngniesz już, chopie, do sześćdziesiōntki. I, chopie, godōm wōm to wszysko na grōncie własnego doświadczyniŏ. Ojgyn z Pniokōw.